Juc atoqshi condorta queno ninaq: Tï condor, apuestarishun. Mä, qamcush o noqacush awantashun alaleta. Raju puntancho tärämushun, y tsecho alale awantaq caqmi alli cholu canqa. Condornash: Acu ari. Atoqnash: Wetircur apacamë. Tsenash condorqa volar apacunaq y chäratsinaq mas altun caq rajuman. Tsechonash atoqqa tëcanaq chupanta qopïcur. Condornash alasninta qopïcur. Unenintanash atoqqa ninaq: Noqa mana alalaw. Condornash yasquirinaq: Noqa alalaw. Tsepita unetanash atoqqa yapena nin: Noqa mana alalaw. Condornash: Noqa alalaw, nishpa tëcan. Mä, atoqqa alalatsiquicar noqa mana alalaw ninaq. Tsepita mas unetanash: Noqa mana alalaw, nicanqantana atoqqa qalicar urepa qochpacar ewacamunaq. Condornash asicachar tëcanaq. Tsenopa pobri atoq ushacärinaq astutu queta munanqancho.